Versículo bin la yal te sk'op te Dios, kermanotak, ayotik ta pas k'in, wokol yal Dios te la jtahtik xan k'ohel te sk'ahk'alel te ya xnohpijotik a te ta smesa te Kajwaltik. Ha' jun, ya yalik ta kaxlan k'op, ha' jun privilegio, ha' jun mahtanil, ha' jun bendición te bit'il lek to ayotik a te la sta yorahil te ya xk'axotik ahe. Como lom bayel sk'oblal, amado hermano, te ya jtsaktik te smesa Kajwaltik. Ay wan mach'a ya yal, te ho'one ma ba ya jtsak ha' to k'alal bin ora ma ba ya jpasix a te bin chopole, te xchihe, pero ya kiltik ba jun versículo ta jts'in. Ya kiltik teme hich lek yo'tan Dios yu'un te ay hich ya kaltike. Porque hermanos, bayel vuelta ya xjowiyotik y bin ut'il ya xlekubotik, y ya kiltik bahel ta jts'in. K'opontik Dios, oremos, amados hermanos. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xnohpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te bin ut'il kuxulon awu'un a sok te kermanotak te la sta yorahil xan te ya jtsob jbakotik o te la atsobotkotik talel ta yutil te ch'ulna awu'un. Yu'un la kich'atixkotik ta muk' te ach'ul bihil, Kajwal, wokol awal yu'un. Wokol ma awal yu'un te bin ut'il te lek to ayonkotik sok a te jbak'etalkotik, te la sta sk'ahk'alel te ya xnohpijon xankotik a te ta ach'ul mesa ta we'el, ta uch'el, te banti ya awich' na'el, ya awich' na'el, Kajwal, te jun k'ahk'al te la awak' aba ta lajel, ta milel ta cruz yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tan. Jmulawilonkotik, ma xtojobonkotik, pero ma ba la ap'ajonkotik, ma ba la awihlayonkotik, sino que la ak'uxultayonkotik, Kajwal, y wokol awal yu'un, Jtat. Pero ta ora ini ya me kil bahel che'oxebuk, cha'oxchahpuk, cha'oxp'ahluk ta ach'ul k'ope. Pero te bin ya jk'anbat, ya me awa'bon sp'ijil ko'tan sok te kermanotak, jambon jchikin, jambon ko'tan sok te pueblo. Pajaluk ya jna'bekotik skuentahil, sino bendicionuk ya xk'oht ta jtojolkotik te ach'ul k'op te ya yich' ilel bahel ja' k'ahk'al ini, ja' jk'op ta atojol, ch'ul Jtat. Chahpanbon me te ko'tankotik, spisil te bintik chopol te ay ta jpensarkotik, ta ko'tankotik, lok'esa bahel ta skuenta te Ch'ul Espíritu awu'une, ja' jk'op ta atojol, ch'ul Jtat, muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbahtel k'inal, jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén. Y amén. Te jun versículo ya kiltik ta ora nax, amado hermano, ay ta sjun te... Xu' ata lugarik, amados hermanos. Te sjun te versículo ya kiltik bahel ta ora nax, ja' te ya yal ta sjun Apocalipsis capítulo 2 verso 4, verso 5. Chahpanbilix te mesahe, amado hermano. Te Kajwaltike la yak' ta chahpanel te waj sok te copa, te ja' señahil te sbak'etal, te ja' señahil te sch'ich'el te la smal o te la yak' ta lajel, la yak' ta malel yu'un yutsilot, sk'uxulotik ta yo'tan, perdón. Y ta ora ini ya yik'otik ta slajinel, ya yik'otik ta swe'el, ya yik'otik ta uch'el, amado hermano. Y te invitación te ya kak'tike ja' te ma me xatoy aba, ma me xap'aj, ma me xapas menospreciar te binti chahpanbilix yu'un te Kajwaltik, kermanotak. Porque te sk'ahk'alel yo'tik ini, amado hermano, ja' jun k'ahk'al te según te ya yal te sk'op te Diose y te kich'ojtik nohptesel, ja' te ja' jun k'ahk'al te banti ja'at nix ya xhu' ya xtalotik ta stojol te Diose y ya kaltik ta jamal bin kileltik, bin jpasojtik o te bin yilel te jkuxlejaltike. Te jun salmista la yal ta sjun Dios ta ts'ihbabil jilel, la yal ta sk'oponel te Diose: Kajwal, pasbon perdón o ch'aybon ta awo'tan spisil te muliletik te jpasoje. Aun, xchi, te mulil te ma ba ya jna'ixe, aun te mulil te ma ba la jna' teme ma lekuk ta pasele, ch'aybon me ta awo'tan, xchi. Entonces te ya yal te sk'op te Dios ta jun Apocalipsis capítulo 2 verso 4 k'alal ta 5, hich ya yal: Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor, te xchihe. Recuerda, por tanto, recuerda, xchi, por tanto, de dónde has caído, xchi, y arrepiéntete y haz las primeras obras, pues si no, vendré pronto a ti y quitaré tu candelero de su lugar, si no te hubieras arrepentido, xchi. Pero la jle ta tseltal k'op, amado hermano, ma ba ay ta diapositivatik, pero ya yal te ta tseltaltike: Pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, xchi. Ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta nahil to, xchi. Na'a te banti yahlemat, suhtesa awo'tan sok pasa te binti nahil la apase. Teme ma ba la asuhtes awo'tan, ya me xtalon ta ban ayat sok ya me jpojbat te yawil k'ahk' awu'un ta yawil, xchi. Ta yan stseltal, ja' wan te yu'un Oxchuc, hich ya yal: Ja'uk me to, ay nax junuk te bila amulinej ta jtojole. Ja' te bit'il ma ba jichukix sk'uxul awo'tan te bin ut'il ayat ta nehelale, xchi. Juluk me ta awo'tan te banti ch'ayemate, sujtesa me awo'tan yu'un. Pasa me xan te binti nix ay awa'tel ta nahel to. Teme ma xapase, ya me xtalon ta ora ta atojol, ya me jlok'esbat te stuchtijib k'ajk' awu'un ta ban ay ta yawile, teme ma ba ya asujtes awo'tan, xchi te sk'op Diose, kermanotak. Te ayotik ta sk'ajk'alel ahorita, amado hermano, Santa Cena. Ja' laj kal te naxe, ja' te ja' sk'ajk'alel te banti ya xtalotik ta stojol te Diose. Te ya xtal yak yak'bej jna'tik, na'a me xchi. Taja me ta na'el banti te jowiyate, banti te ch'ayate, banti te bin a te yakat ta spasel te mero lek te bin la apas ta sjajchibale. Pero ta ora ini la awihkitay spasel te xchie. Ka me ya sk'anbotik Dios abi kermanotak ja'i k'ajk'al ini. Antes te ya xk'axotik a te ta smesaje, bin wan yilel a te yutsil ko'tantike, te sbujts' ko'tantik, te sk'uxul ko'tantik ta slehel a te sch'ul sk'op Dios, te k'alal ochotik talel a te ta stojol kajwaltike. Repenta mayukix sbujts', repenta lajix te stse'elil ko'tantike, repenta ma mero xyipinix ko'tantik te sk'op te Diose. Ja' yu'un nok'o yalbel ta ora ini, ja'uk me to ay nax junuk te bila amulinej ta jtojole xchi. Ja' te bin ut'il ma jichukix sk'uxul awo'tan te bin ut'il ayat ta nahilale xchi te sk'op te Diose. Ya sk'an yak yalbel, bueno, te Diose yak yalbel ta jtojoltik. Tsajtaya me, na'a me bin yilel te sbujts' awo'tan ta slehel te sk'op te Diose te xchi. Pero teme ay binti ch'ayemate xchi, bin a te mero t'ujbile a mi amado hermano ja' te ya yal ta verso 5. Ya kil ta ora nax ta verso 5. Na'a te banti yajlemat te xchi. Te ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slehel ta sk'ayojtayel te Diose, yu'un ay binti la jpastik te ma lekuke kermanotak. Ja' yu'un ya yalbel li' ta sk'op te Dios ini, na'a te banti yajlate xchi. Sujtesa me awo'tan. Ja'at nix ana', ja'at nix yak awal, ja'at nix yak apas ta pensar banti jowiyon. Bi yu'un jich ayon ini xchian ta yalel. Porque hermanos, yakotik ta nojptesel te woje ya me sta yorahil te ya xtal te Cristoe. Pero te k'alal ya xtal te Cristoe hermanos, ja'at me ya awich'ix ich'el ta k'op abi. Ya me yich'ix ilel te sjunil te jkuxlejaltike te ka'teltike. Pero ta ora ini mayuk mach'a yan ya yilbat sjunal te awa'tele, ja'at nix yak yalbel te Diose. Na'a banti te yajlate. Na'a banti te jowiyate. Na'a banti te bin chopol te la apase, bin a te ma lekuk te la apase, na'a xchi te sk'op te Diose. Y te yak yalbel ta ora ini, sujtesa awo'tan xchi. Yak yak'bel oportunidad ku'untik te kajwaltike. Ya to ya'botik tiempo te kajwaltik ta ora ini amado hermano. Na'a banti jowiyat, banti ch'ayat, banti buchat, banti bit'il ya xk'opojex te ja'exe, banti la apikik o la awatinik te abake. Y sujtesa awo'tan xchi te Diose. Ay yu'un che hermanos, ja' jun invitación te ya ya'botik Dios ta ora ini, ya kil xan jun vuelta. Na'a te banti yajlemat, sujtesa awo'tan sok pasa te bin najil la apase te xchi. Hermanos, te k'alal ay mach'a ya xyajl a te ta mulile, te ya xyajlotik ta spasel te bintik chopole, ta sit te ants-winike mayukix perdón. Teme ay bintik la jkaltik te k'ux la ya'iy te yane, ay ya yal te ya kaltik como ch'ich' bak'etotik. Ah, ma jpasbe perdón xchihotik. K'ux la jka'iy, la yehchenteson, la slajinon xchi te sk'op te Diose. Xchihotik ta yalel, perdón. Pero yak yalbel te sk'op te na'a banti te jowiyat te ja'ate. Te Diose ma ba jichuk yo'tan te bin ut'il te jo'otik te ch'ich' bak'etotik, te la jkal woje y ma jna' bin ora la jkal xan. Ay ya yal te ya kaltik, ah, te Diose ya spasbat perdón pero te jo'one ma'uk, ay xchihotik. Mayuk bin ora ya xch'ay ta ko'tan te bin a te la apase xchihotik te ch'ich' bak'etotike, pero te Diose yak yalbel, na'a banti yajlemat, sujtesa awo'tan sok pasa xan te bin a te lek ta pasele te xchihe. Como teme ma'uke ya me xtalon ta atojol xchi te kajwaltike, yak yak'bel tiempo antes te ya xtal te kajwaltike. Ja' yak yalbel sujtesa te awo'tane. Na'a, pasa reconocer banti te jowiyate. Y entonces xchi te sk'op te Diose, ya me xtalon ta atojol. Te ya kiltik bahel te sjun Dios amado hermano, te sjun Filipenses capítulo 3 verso 12 jich ya yal, te jtul jalwanej yu'un te Diose, ma yu'unuk te la jtajix spisil ini o te lekix ayon, pero ya kajnutay kil teme ya xju' ku'un te ya kich' te bin la yik'on yu'un te Cristo Jesús te xchi te apóstol Pabloe kermanotak, yak yalbel. Ma ba ya kal yu'un ju'ix ku'un xchi te Pabloe. Abat yu'un Dios. Ya kale ma ba ya kal yu'un ju'ix ku'un, pero xchi ya jpas xan fuerza, ya ka'be yipal, ya jlehkil, ya jpas tulan yu'un teme ya xk'ojon a te ya jta te bin a te la ya'bon te kajwaltike te xchihe. Ta yan tseltal jich ya yal, ma yu'unuk ju'emukix ku'un spisil te bin jich ya kale, sok ma xju' ya kal te jk'axel toj ayonixe, xchi ta yan te tseltale. Ma spas ya kal te mero toj ayonixe, xchi te j'abat yu'un Diose. Ja'uk me to ya me jkantay bahel te lekuk ya xk'ojone, xchi. Melel ja' swentail te la stajon te Cristo Jesús, xchi ta yalel ta tseltal yu'un Oxchuc, kermanotak. Ma ba ya kal te ju'emixe, ma ba la kal te la jtajix k'ohele, ma ba ya kal te mero tojonix ta winik, xchi ta yan k'op xkaltik, amado hermano. Ma ba ya kal te mero lekil ants winikonixe, xchi. Pero ya jpas tulan, xchi, ya jpas fuerza. Ja'uk me to ya me jkajnutay, xchi, o ya kantay bahel te lekuk ya xk'ojone, xchi. Te jichuk la ya sk'an ya jk'antik, ya jpensartaytik, ya jk'anbetik te Diose, yakuk skoltayotik, kermanotak. Te yakuk skoltayotik, te yakuk jtajtik k'ohel a te banti chajpanbil lugar yu'un te Dios, te ja' skuentail te la yik'otikixe. Amén. Porque jich ya yal, pero ya jkajnutay, xchi ta yan tseltal yu'un Bachajón. Pero ya jkajnutay kil teme ya xju' ku'un te ya kich' te bin la yik'on yu'un te Jesucristoe o te Cristo Jesuse, te xchi. Te Kajwaltike chajpanbil jun corona o jun majtanil yu'un te jaytuhl te mach'a la yik' ta yo'tan, te mach'a la sch'uhune, te mach'a la spas te bintik lek ta pasele. Ja' yu'un te nahilal toje tsajtaya, xchi. Tsajtaya o na'a banti te ch'ayate, sujtesa awo'tan yu'un me yak ataja te bintik chajpanbil yu'un Dios te ya sk'an ya ya'botike, kermanotak. Te apóstol Pablo la yal: Ma me xkal te bit'il ju'emix ku'une, pero ya me jpas te fuerzae. Y jich nok'olotik ta jalbeyel ta ora ini, amado hermano. Ayotik ta jun smesa Kajwaltik, ja' jun tiempo de bendición, porque yo'tik ya kaltik ta jamal: Kajwal, jowiyemon, ma xtojobon. Ya x'ilinon, ya xk'ajk'ubon, ya x'utawanon, ya jpas te bintik chopole. Y ay te la jkalix te ma ba ya jpasixe, pero ya kil la jpasix xan, xchi te salmistae, jich ya yal. Te mulil te la jkalix te ma ba ya jpase, ya kil xan la jcha'pasix, xchi te salmistae. Pero yak sk'anbebel ta stojol Dios te koltayele. Y jich la ya sk'an ya jpastik ejuk yo'tik, amado hermano. Porque te k'alal, amado hermano, ya kuxtik te copa te ja' señail te sch'ich'el te Kajwaltike, spisil te bintik chopol te jpasotike ya spok lok'el te sch'ich'el, como ay yu'el stukel, ma jna' teme yak ach'uhune, kermanotak. Gloria a Dios. Pero ya kiltik xan ta ora nax te yan versículo yu'un ya jtsaktik te smesa Kajwaltike, jich ya yal ta sjun San Mateo capítulo 5, verso 48. Te ja'exe, lekuk me awo'tanik jich te bin ut'il lek yo'tan stukel te Atatik ay ta ch'ulchan, te xchi. Te apóstol Pablo la yal: Ma ba ya kal te ju'emix ku'un te lekil o'tane, ma ba ya kal te lekix ayone, xchi. Pero nok'olon ta slejel, ya jpas lucha, ya jpas fuerza, xchi. Jich ya sk'an ya x'ayinotik. Pero ta Mateo 5:48 ya yal: Lekuk me awo'tanik jich te bin ut'il lek yo'tan stukel te Atatik te ay ta ch'ulchane. Ya la sk'an, hermano, ja' la jun mandaril xkaltik te la ya'botik jilel te Kajwaltik, te ya la sk'an te lekuk la jko'tantik jich la te bin ut'il lek yo'tan te Jtatik te ay ta ch'ulchane. Ta ora ini jojk'obe jbahtik o ja'at nix ajojk'obey aba: Bin wan ut'il ay jiche te awo'tane? Lek bal te awo'tane o bin nojel a te ta jch'in ko'tantike? Ya yak'otik ta pensar, amado hermano, k'alal ya kiltik te jun versículo ja'ito, porque ya yal: ay nix te ya nojptesel, spisil la te bin ya xlok' ta kejtike yu' la ja' nojel ta ko'tantik, xchi. Y ya yak'on ta pensar te jo'one, ma jna' te ja'exe. Pero spisil la te bin ya xlok' ta jalel ku'untik ta kejtik, ja' la ya jlok'estik te bintik nojel a, te bin a te ay ta ko'tantike, te xchi. Ja' yu'un ya kalbel: Lekuk me awo'tanik, xchi. Pero bin ut'il ya xlekub te ko'tantike, amado hermano? Bin ut'il ya xlekub te jkuxlejaltike? Bin ut'il ya xlekub te jtaleltike? Bin ut'il ya xlekubotik ta sit te Diose, amado hermano? Ja' yu'un la jkal te k'alal jajchotike, ay ya kaltik: Ay smesa Kajwaltik, híjole, ja' lek te manchuk talon, ay xchihotik. Pero jun error te jich ya kaltike, kermanotak. Te k'alal ya kiltik te chajpanbilix te smesa Kajwaltik, wokolawal Dios. Melel k'ax talel te jun uje, ma jna' jayeb vuelta jelawon, ma jna' jayeb vuelta la jta falta, ma jna' jayeb vuelta jelawon ta stojol te jpat xujke. Ja'uk jun oportunidad ya kiltik, amado hermano, te k'alal chajpanbilix te sch'ul smesa Kajwaltik, como yo'tik ya kich'tik pokel, amado hermano. Te mayuk sk'oblal bin yilel te amul te la apasixe, te mayuk bin yilel sk'oblal, amado hermano, bin tanto te la apase te bin chopole, amado hermano, yo'tik teme yak apas reconocer jich te bit'il la yal ta Apocalipsis, na'a banti yajlat y sujtesa awo'tan, te xchihe, yo'tik ya spokotik te Kajwaltik ta skuenta te sch'ul sch'ich'ele. Y te bin a te yak yalbe scha'ole, ja' te bin ut'il ya xlekub te ko'tantike, ja' te k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltik, te ya kuxtik koel te copa te chajpanbilixe, kermanotak, te ja' señail te sch'ich'ele. Como te sch'ich'el te Cristo, ana'ojik, amado hermano, mayuk mulil tey stukel a. Ya yal te ta jun versículo, como cordero fue llevado al matadero, xchi. Jich te bit'il jun tumin chij la yich' ik'el bahel te banti ya yich' milele, ni jp'aluk la sjak' te sk'oblale, ni lajuk skoltay sba, xchi. Pero te jo'otike, amado hermano, ay mach'a bin tulan ya yalbone, ora ya jsitin jba sok. Ya jtoy ejuk te ya xhu' ku'un te k'ope. Ya jtoy ejuk te bin ut'il ya jna' ejuk te k'ope. Teme k'ajk'one ya jlok'es ta ilel te jk'ajk'ale. Jich jtaleltik como ch'ich' bak'etotik, pero ta ora ini ya kalbel te Kajwaltike, jich la ya sk'an ko'tan ya xk'oht te ko'tantik jich te bin ut'il yo'tan te Jtatik te ay ta ch'ulchane, xchi. Wokol ta pasel ya'iyel, amado hermano. Pero teme ja' ya jk'ambetik koltayel te Kajwaltike, ma ba wokol, ya sjeltabotik te jkuxlejaltike, te jpensartike, te ko'tantike, te jtaleltike. Ya la sutp'inbotik ta buen t'ujbil te ko'tantike, amado hermano. Teme ay binti ehchinajemat te awo'tane, yo'tik ya spokbat, yo'tik ya spoxtaybat te Kajwaltike. Teme ay binti nojel te ma lekuk a te nojel te ko'tantik te binti chopol aje, yo'tik ya spok lok'el te Kajwaltik teme jich ya jk'ambeytike, kermanotak. Ya kiltik xan te yan versículo antes te ya jtsaktik te sch'ul smesa Kajwaltik. Te jun pregunta, kermanotak, bin ut'il ya xlekub te ko'tantike? Porque la me kiltik ta versículo anterior, te najil to te versículo la jkak'e, jich la ya sk'an ko'tantik te bin ut'il yo'tan te Jtatik te lo mero lek stukel te yo'tane. Pero bin ut'il ya xhu' ku'untik, ja' te k'alal ya jtsaktik te sch'ul smesa, jich te bit'il ya yal ta Juan capítulo 17, verso 23. Jun ayon sok, sok jun ayotik te jo'otik, skuenta yu'un jk'axel jun yo'tan sbajik, xchi. Skuenta yu'un ya me sna'ik te mach'atik ayik ta bajlumilal te ja'at la atikunon tal, sok te k'uxik ta awo'tan, jich te bin ut'il k'uxon ta awo'tane, te xchi. Hermanos, te k'alal ya jtsaktik te sch'ul smesa Kajwaltike, ya jwe'betik te sbak'etale, junlaj ya xk'ojotik sok te Cristoe. Te k'alal ya kuch'betik te sch'ich'el te mayuk mulil tey a, junlaj ya xk'ojotik sok te Cristoe, kermanotak. Y te k'alal jun ayotikix a, jich ya xhu' ku'untik, amado hermano, te ya xlekub te jkuxlejaltike. Ja' yu'un la jkal, ay mach'a ya yal te jo'one, ja' to ya jtsak sch'ul smesa Kajwaltik, ja' to k'alal bin ora ma ba ya jpasix te mulile. ¿Bin ora, hermano? ¿Bin ora jich ya xhu' awu'un spasel te yak awijkitay te bin chopol ta pasele, teme ma ja'uk yak ak'anbey koltayel te Kajwaltike? Porque jna'tik me, kermanotak, te ma me jluchatik, ma me ja'uk jluchatik sok te ch'ich' bak'ete, sino que ja' me te bintik chopolike, te espírituetik yu'un te bajlumilale, amado hermano. Ya xhu' jtsalbeltik, ya xhu' ku'untik yijkitayel te bintik k'ajyemotik ta spasel te bin chopole, ta skuenta te sch'ich'el te Cristo te ja' lom bayel te yu'ele. Ja' yu'un ya yal, jun ayon sok, sok jun ayotik te jo'otike, xchi. Jun xan buelta ya kal, k'alal ya xwe'otik ta smesa, junlaj ya xk'ojotik sok Cristo. Mayuk sk'oblal bin awilel. Ma me ayuk sk'oblal bin yilel te atalele. Ma me ayuk sk'oblal bintik chopol laj apas talel. Pero te k'alal ya apas reconocer y ya asujtes awo'tan y ya xtalat ta smesa, amado hermano, jun xanix ya xk'ojotik sok te Cristoe, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un qué bendición. Teme ya xhu' ya majk'abtik ta skuenta yich'ojibal ta muk' sbijil te Kajwaltike, kermanotak, lom wokoyal te Dios te jich ya sk'uxultayotike, amado hermano. Lom wokoyal te Jtatik te ya sna'botik yo'bolil jbajtike. Ya kiltik xan te yan versículo y te nok'ol ta lok'ebal ku'untik ay, ya x-ochotik ta spasel te sch'ul smesa Kajwaltik, ta sjun Efesios capítulo 4, verso 13. Te bin ut'il xan ya xlekub te ko'tantike o ya jtajtik k'oel o ya xlekubotike, jich ya yal. Ja' to teme pajal ay sch'ujunel ko'tantik ta jpisiltik sok te pajal ya jna'betik sba te Snich'an Dios, te xchi. Te ja' muk'ul ants-winikotik ya xk'ojotik te ya jtajtik k'ojel te stalel te Cristoe, te xchi. ¿Bin ut'il ya xlekubon? ¿Bin ut'il ya xlekub te jkuxlejale? ¿Bin ut'il ya xlekub te ko'tan te bintik ejchenajem o te bojloben yu'un te bintik k'axix talel ku'untik ta k'ajk'al ajk'abale, amado hermano? Ja' to laj teme pajal ay sch'ujunel ko'tantik ta jpisiltik, te xchie. Primero la yal ja' te k'alal ya tsak Santa Cena. Te schebale ja' te k'alal bin ora yal pajaluk laj ay sch'ujunel ko'tantik ta jpisiltik, sok te pajal ya jna'betik sba te Snich'an Diose, te xchie. Pero ¿bin ut'il ya jna'betik sba te Snich'an Diose? K'alal ya jtsaktik te sch'ul smesae, amado hermano. Te k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltik, ya la xjam te jsitik, ya yal ta kaxlan k'op apertura de ojos, te xchie. K'alal ya jwe'tik te waj sok te copae ya la xjam te jsitike, amado hermano. Jich la ya jna'betik sba te Snich'an te Diose. Ja' yu'un lom bayel sk'oblal, amado hermano. Teme ya jpastik recordar ta smesa Kajwaltik yak ataj ya xlekubat ta chamel porque jich ya yal ta sk'op te Diose. Te k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltik ya jtajtik ya xmuk'ub, ya jtajbetik sbujts' ko'tantik, ya xlekub k'inal ya ka'iytik, amado hermano. K'alal ya jtajtik te smesa Kajwaltik ya jtajtik perdón yu'un spisil jmultik te jpasojtike, te xchie. Pero ya yal te ora ini ya laj xlekub te ko'tantike te k'alal ya x-ochotik a te ta sch'ul smesae. Ya laj yak' te jun ya xk'ojotike, amado hermano, porque ta ora ini pajal ya xwe'otik como pueblo yu'un Dios. Y te mach'a a te ya xhu' ya stsake ja' te mach'a ochemix ta alnich'anil yu'un te Diose. Mach'a a te ya xhu' ya staj te beneficio yu'un te sch'ul smesa Kajwaltik, ja' te mach'a ayix ta alnich'anil yu'un te Cristoe. Porque te hermanos, ya xhu' wan ya xtal te mach'a ma to yich'oj ja', te mach'a ma to yik'oj ta yo'tan te Cristoe, ya xhu' ya stsak. Pero ma ba ya stajbey te sbendición te yich'oj talel te mesae, porque ma to ochem ta alnich'anil yu'un te Diose. Ay tal te yach'ilik teme la stsakike, pues ma spas ya awalbey te ma'uke. Ak'a stsak. Pero ja'at te ayatix ta ya'iyel te sk'op Diose ana'ojix te beneficio yu'un te Santa Cenae ja' nax ya spas recibir te mach'a ayix ta alnich'anil yu'un te Cristoe. Te mach'a yik'ojix ta yo'tan te Kajwaltike, te mach'a yich'ojix te ja'e, te mach'a nok'ol schajpanbel sba yu'un ya x-ochix ta alnich'anil yu'un te Cristoe. Ja' yu'un ya yal, ja' to teme pajal ay sch'ujunel ko'tantik ta jpisiltik sok te pajal ya jna'betik sba te Snich'an Dios, te ja' muk'ul ants-winikotik ya xk'ojotik te ya jtajtik k'ojel te stalel te Cristoe, te xchie. Pero ay la me skontra kermanotak. Ay bintik ya xjinawan y ya kiltik bael bin ya yal te sjun te Dios ta banti sjun Judas capítulo 1. Mero la jmulan, amado hermano, bin a te ja' tema ini, jich ya yal 1:19. Ja'ik te yakik ta jatan ba, ya spasik te bintik ya smulan sbak'etalik sok ma'yuk ta yo'tanik te Espíritue, te xchi. Bin a te ya xjinawane? Ya xjinawan te mach'a yakik ta jatan ba, te xchie. Ya xjinawan te mach'a ja' ya spas te bintik ya smulan te sbak'etale. Ya xjinawan sok te mach'a ma'yuk ta yo'tan te Ch'ul Espíritue, xchi. Ja' ya xjinawan abi, amado hermano. Pero te jo'otike ja'uk ya jk'anbetik te Diose: Kajwal, ay to bayel sk'an y koltayawon. Jeltabon te jko'tane, jeltabon te jkuxlejale, jeltabon te jtalele. Jeltabon te bin ut'il ya xk'opojone, te bin ut'il ya xbeenon, te bin a te ya jpase, te bintik chopol te ya jpasolan talelaje. Koltayawon, xchiukotik ta sk'anbeyel te jtatik Diose, amado hermano. Yu'un k'alal jich ya jk'anbetik ja' me ya skoltayotik, amado hermano. Y k'alal yak awich' ik'el a te ta smesa Kajwaltike, jtsaktik, kermanotak. Y ma xawal: es que la jta jmulil ja' semana ini. Yu'unix jmulawilat a te ayik'at ta smesa te Kajwaltike. Yu'unix ya sna'beyat a te akuxlejal te Kajwaltik, te ya ya'botik oportunidad: La' ta jtojol ja'at kerem, ja'at kantsil nich'an. Chajpan jbajtik, te xchie. Te banti ya yak'bey oportunidad, amado hermano, te ya jnoptik ay laj oxeb te tribunal, ya yal te tribunal yu'un te Dios Tatile, te Nich'anil sok te Ch'ul Espíritu. Te banti te tribunal ya yal ta kaxlan k'op, ja' te banti ya kich'tik chajpanel yu'un te Diose. Ay laj chajpanel yu'un Dios Tatil, yu'un te Nich'anil. Ay laj chajpanel yu'un te Ch'ul Espíritue. Pero te schebal yu'un te Tatile sok te Nich'anil, hermanos, ma ba ja'at yak awal ta awe te amule, ja' ya yalbat, como sna'oj bin awilel, bin yilel te akuxlejale y bin yilel te awa'tele. Yan te Ch'ul Espíritu te ja' te yak jpasbeltik ta ora ini, amado hermano, ja' te bit'il jo'otik nix ya xta kaltik te jmultike. Y te mayuk, bit'il ya yal ta tseltal, te ma ba ya yich'at ak'op, sino que ja'at nix laj ya sk'an yak awal ta awe. Y ja' jun bendición abi, amado hermano. Porque ma jna' teme ay jich apasik te ja'ex te me'el tatilex ixe, te k'alal ay te awal anich'ane, teme ay bin chopol la spas, pero teme la smuk te smule y la ana' patil ix a, bin ya'el ya awa'iy? Ya x'ilinotik, ya xbojlob ko'tantik. Pero hermanos, te k'alal te ja' nix te akerem: Papá, ay bin la jpas, la jta choque te jcarro, teme xchie, bin yak apas? Ja' nix la yalbat: Papá, pason perdón, la jlajin te carroe, teme xchie, bin yak apas? Pero teme ma la yalbate, ya x'ilin awo'tan yu'un. Entonces te Diose, kermanotak, te yo'tan te Diose lom lek. Te bin ora jo'otik nix ya xtalotik ta stojol, ya xta kalbetik te bin kileltike, te bin yilel te jkuxlejaltik ta stojol te Diose, ma ba ya sp'ajotik, ma ba ya yijlayotik, sino que al contrario, smaloj xch'ich'el yu'un ta jtojoltik, ya yik'otik talel, kermanotak, y ya sloch'otik, ya spetotik, ya smeyotik, ma jna' bit'il ya xk'opojex, y ya sk'uxultayotik xan te Cristoe, amado hermano, porque lom lek yo'tan, lom bujts'an yo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un ofrendémosle palmas al Rey de reyes y Señor de señores, amado hermano, porque hermanos, te jo'one jmulawilon, te jo'one bayel ya xjowiyon, hermanos, te jo'one bayel ya xch'ayon ta jsit, ta jk'opojel, bin ut'il ya xbeenon, bayel banti nax ya jtajtik te faltae, amado hermano. Pero te Diose yiloj spisil, sna'oj spisil, pero ma to ba la slajinotik ta tulutul, como jna'ojtik te pajal ay ya xjowiyotik, kermanotak. Ja' yu'un lom muk' te sk'uxul yo'tane. Y te yak yalbel: La' me ta jtojol ta ora ini, tsaka me te waje, tsaka me te copae, y na'a me banti te ch'ayate y sujtesa me awo'tan, te xchie. Te Kajwaltike, ja' sk'uxul yo'tan abi, amado hermano. Ta sjun Proverbios capítulo 18, bueno, ta Proverbios 18:1, jich ya yal: Te mach'a tut ja' nax ya sle te bin ya sk'an yo'tan stukel, sok ya skontrajin spisil lekil tojobtesel, te xchie. Ta sjun Proverbios ta 18, ta verso 1, jich ya yal: Te mach'a tut ja' nax ya sle te bin ya sk'an yo'tan stukel, sok ya skontrajin spisil lekil tojobtesel. Te mach'a ma sna' k'inal, ma smulan stsajtayel te bin ay ta na'el, ja' ya smulan ya yak' ta na'el te bin ay ta yo'tan stukel. K'alal ya xtal te bin chopol, ja' nix jich ya xtal te bin p'ajbil, k'alal ya xtal k'exlal, ja' nix jich ya xch'ay te ich'el ta muk', te xchie. Te sk'op te winik ja' k'ubul ja' k'oem, ja' k'ubul ja' k'oem, te slok'ib ja' yu'un p'ijil-o'tanil, ja' uk'um te ya x'okin bael, te xchi te sk'op te Diose. Pero ya yal te sk'op Dios te primer verso ya kilbetik, ay ta pantalla, hermano. Te mach'a tut ja' nax ya sle te bin ya sk'an yo'tan stukel, te xchi. Teme yak ak'an te muk' ya xk'oat te, hermanos, k'ambetik Dios skoltayotik entonces te sjelbotik te ko'tantike. Porque teme ma'uke ja' la me jk'oblaltik te tut, te ja' nax ya sle, ja' nax ya spas te bin ya sk'an yo'tane. Y ma sk'an te ya xlekub te skuxlejale, ma sk'an te ya xlekub te yo'tane, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un chi, amado hermano, ta ora ini ya jpas jbatik ta invitar. Tsajtaya me, xchi ta sjun Apocalipsis. Ta yal: tsajtaya me banti te jowiyate, te xchihe. Ya xsujton ta sjun Apocalipsis capítulo 2, yu'un ya jtsaktik te smesa Kajwaltike. Juluk me ta awo'tan te banti ch'ayemate, sujtesa me awo'tan yu'un, xchi te sk'op te Diose. Teme si nos ayudan los hermanos que van a repartir los elementos, amado hermano. Pero sk'op Dios nok'o yalbel te mach'a, perdón, ta Apocalipsis, te sk'op te winik ja' k'ubul, perdón, ch'ayemonix ta banti sjun Apocalipsis jich ya yal ta sverso 5: Juluk me ta awo'tan te banti ch'ayemate, te xchie. Ya yak'otik o ya yik'belotik ta ora in te Kajwaltik momento de reflexión, momento de análisis, momentos te ya jpastik pensar, kermanotak, banti te jowiyotike. Pero teme ya kana' banti te jowiyate, ma me ja'uk ya kawal: ah, entonces ma ba ya jtsak abi te smesa Kajwaltike. Es que la jkut te hermanoe, la jkut te hermana, teme ay xchiate, ma ba, como ay xchakal, no me siento digno de participar, ay xchijotik, hermanos. Pero ya yal te sk'op te Diose: Recuerda, chi, dónde has caído. Y sujtesa awo'tan, te xchi. Juluk ta awo'tan te banti ch'ayemate, sujtesa awo'tan yu'un, xchi. Sujtesa awo'tan. Ja' nax yak yalbel Dios abi. Y te abi jtsaktik te smesa Kajwaltike, te xchi. Ay yuche, kermanotak, ta ora ini ya jtejk'an jbahtik ta scuenta sbihil Kajwaltik Jesús. K'opontik Dios, amado hermano. Y Diosuk ya ya'botik jna'tik banti jowiyemotik, porque ay banti jowiyemotik, amado hermano. ¿Banti, hermano? Ja' ana'oj atukel sok te Diose. Pero teme ma xana'ixe, te salmista la yal: Kajwal, ay jowiyemon te ma jna' banti te jowiyone. Ch'aybon me ta awo'tan, xchi ta yalbeyel te Diose. Porque mayuk mach'a jtuhluk te ya xhu' ya yal: te jo'one ma jmulawil winikon, te xchi, o ma jmulawil antson. Ma jna' k'op, ma jna' lejaw ta k'op, ma. Hermano, mayuk mach'a jtuhluk te ya xhu' jich ya yale. Ja' nax te Cristo te taluk stukel, te mayuk mulil ta skuxlejal, te ma la yak' ta mulil te sbak'etale te sch'ich'ele, lom lek stukel, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini jich jpastik, jk'opontik Dios. Amado hermano, orémosle a Dios. Ak'a ya'botik jna'tik banti te ch'ayotike, banti te jowiyotike, amado hermano. Y ja'uk Dios ya spokbotik lok'el para que yu'un ya jtsaktik a te sch'ul smesae, yakuk jtahtik te ya xjelon te ko'tantike, kermanotak. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtahtik ta halel ach'ul bihil ta ora ini. Lilamalon ta ya'tal awok sok te kermanotak, pajal jmulawilon sok, ma xtojobonkotik. Yak awalbel te jun, te k'op la jkilixkotik, te yak ak'an te yakuk jna'bekotik scuentahil, yak ak'anbel te yakuk jtahkotik ta na'el banti te jowiyonkotike, jtat. Y ya jkalkotik ta jamal, ch'aybonkotik ta awo'tan te jayeb vuelta, te jayeb vuelta te ch'ayonkotik ta k'opojel, ta pensar, ta spasel te bin a te ma lekuke. Ch'aya ta awo'tan, Kajwal, awokoluk, ta scuenta sbihil Kajwal Jesús yakonkotik ta sk'anel te koltayele. Sok ya jk'ankotik, Kajwal, te yakuk xlekub te ko'tankotike, kuxul Dios. Ya jk'ankotik, Kajwal, te yakuk jtahkotik k'ohel banti te chahpanbil awu'un o te bin a te chahpanbil awu'un ya awa'bonkotike, Kajwal. Te manchuk yanuk mach'a ya yich'bonkotik a, sino que ja'ukonix ya kich'kotik te binti chahpanbilix awu'un yu'un ku'unkotik ta tuhlutuhle, tat, jahk'optik ta atojol che, Padre amado. A'botkotik jna'kotik banti ch'ayemonkotik, banti jowiyemonkotik. Pero Kajwal, ya jk'ambatkotik ya me ach'aybotkotik ta awo'tane, tat, jahk'optik ta atojol che, Padre amado, en el nombre de Jesús. Amén. Amén y amén. Xu' ya apukik, pueden repartir los elementos, hermanos. Na'tik me, kermanotak, te waje ja' señahil sbak'etal te Kajwaltik te la yak' entregar yu'un sk'uxulotik yo'tan. Yu'un te bin k'ayemotik ta spasel como ch'ich' bak'et, teyuk ya xlaj. Jich te bit'il la yak'ix entregar te sbak'etal te Kajwaltike. Y teme ja'at ayat ta chamele, amado hermano, ya yal ta sjun te Diose: ta scuenta te yehchen Cristo ya xlekubonix, chian ta yalel, amado hermano, ts'ibabil ta sjun te Diose. Ay ta chamel te abak'etale, ch'uhuna. Ch'uhuna te ya slekubtesat te Cristo porque ts'ihbabil hilel ta sjun te Diose. Hermanos, ja'at la atajix ta na'el te ay banti jowiyat ta stojol te Diose, la apas te binti chopole. Ja'at yak ataj ta ilel te bin a te ma lekuk te la apas te k'ax te wojchajeye. Yo'tik ta skuenta sch'ich'el Cristo ya awich' pokel. Ya kich'tik pokel, amado hermano, ya kich'tik lok'esbeyel bahel spisil te bintik chopol te la jpastike, porque ay yu'el stukel te sch'ich'el te Cristo. Te yak ta puhkel ta ora ini, kermanotak. Wokol yal te kuxul Dios te lom ya sna'botik yo'bolil jbahtik, te lom k'uxotik ta yo'tane, amado hermano. Ja' me jich bayel sk'oblal abi te smesa Kajwaltik, kermanotak. Ay bayel vuelta ma ba ya kich'tik ta cuenta, ma ba ya kich'betik lek sk'oblal. Pero lom bayel bendición tey, amado hermano. Yich'otik nohptesel te ay bin ut'il ya xtal te Cristo yo'tike. Seguro te ya xbohotik a te ta utsilal o te ta lugar banti chahpanbilix yu'un te Kajwaltike. Porque yo'tik yak awich' pokel yu'un te amul te la apas talel te k'ax talel te wojchaje. Chikan biluk yilel te awa'tele, mayuk sk'oblal. Pero yo'tik ya kich'tik chahpanel, ya kich'tik pokel, ya kich'tik ach'ubtesel ta skuenta yutsil yo'tan te Jtatik Dios, te ja' te la yak' talel te stuhl snich'an ta lajel ta cruz. Yu'un jichuk ya jtatik a te kolel skuenta sbahtel k'inale. Ayuk che, amado hermano, ay to ba mach'a ma stahoj te elementos o jpisiltik ba jtahojtikix? Todos recibimos de los elementos, hermanos. Teme jpisiltike, ya yal te sjun te Diose, amado hermano, te k'alal te Kajwaltik ay ta mesa te xchie, la stsak te waje, la xet', la spuktiklanbe te jnopojeletike. La yal: Ja' señail te jbak'etal, xchi. Te ya kak' entregar ta skuenta sk'uxulex ko'tan, xchi te Kajwaltike. Na' apasulanahik me, xchi. Y k'alal yak apasulanik te me yak ana'ulanonik a te bin a te ya kak' ta majtanile, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, sbak'etal Cristo ya jwe'tik. Y jk'anbeytik Kajwaltik te ak'a lajuk, ak'a chamuk o ak'a lok'uk bael ta jkuxlejaltik te bin k'ayem ta spasel te jbak'etaltike, amado hermano. Jwe'tik te waje, comamos del pan. Ya yal te sk'op Dios: K'alal laj yo'tan ta we'el te Kajwaltik, la stsak te copa. Te me ya jtsak te jcopatike ya jtoytik mohel. Levantemos nuestra copa. Ja' in copa ini ja' señail te yach'il chapbil k'op, te xchi. Hermanos, teme la atajix ta na'el banti te jowiyat ta stojol te Diose, banti jelawotik ta stojol te jpat xujktike, banti te ch'ayotike, banti te la jtajtik te binti ma lekuk ta pasele, yo'tik k'alal ya kuch'tik koel ja' in copa ini, te Kajwaltike ya yal: Ya jpas yach'il chapbil k'op, yach'il trato y mejor pacto, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, kermanotak, kuch'tik y kalbetik bayel wokol Dios yu'un te bin ut'il yo'tik la xch'aybotik ta yo'tan spisil te jmultik te la jpastikix talel te wojchajeye, kermanotak. Tomemos de la copa. Wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal, Kajwal Jesús. Ch'ul Espíritu yu'un Dios, wokol awal. Te jo'on te jmulawilon y la awa'bon xan tiempo, la awik'on ta we'el ta ach'ul mesa. Yu'un te sk'uxul awo'tane lom bayel, lom muk'. Ya to apasbon perdón yu'un spisil te jmule. Yak ach'aybon ta awo'tan spisil te bintik chopol la jpas talele, Kajwal, wokol awal yu'un. Ma xtojobon ta kuxinel. Jich niwan te kermanotak te li' lamal ta ye'tal awoke, Kajwal. Pajal ch'ich' bak'etonkotik, ma xtojobonkotik ta kuxinel. Lek ta pasel ya ya'iy te jbak'etalkotike, pero ta asit repenta ma lekuk. Ja' yu'un jiche, Jtat, wokol awal yu'un. Te bin ut'il la awik'onkotik a te ta ach'ul mesaje. Te ma ba la ap'ajonkotik yu'un spisil te ka'telkotike, te jtalelkotike. Te ma ba la ap'ajonkotik yu'un spisil te bin chopol lok' ta kejkotike, Kajwal, sino que la ach'aybonixkotik ta awo'tan, wokol awal yu'un, Jtat. Pero koltayawonkotik, kuxul Dios, te ay jun k'ajk'al ya jichuk ya xk'oht te ko'tankotik te bin ut'il te awo'tan te lom lek stukele. Te no ja' nojel a te binti leke, te binti t'ujbile. Te manchuk talel k'axeluk ya kuts'in jbahkotik, ya jlajin jbahkotike, Kajwal, sino que talel k'axeluk ya jk'uxutay jbahkotik. Jich te bin ut'il te lom k'ux te awo'tane, Kajwal. Wokol awal jiche, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, yu'un te tiempo, te oportunidad, te kuxlejal te la awa'bon xankotike, Kajwal, wokol awal yu'un, Jtat. Ja' wokol ya kal ta atojol jiche, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbahtel k'inal, jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Teme ya xju' ka'betik palmas te Jtatik Diose, amado hermano.